Kidi wun a nyi mia, mer mi ceng ør yïn piny, mi par cör ør yïn piny. Ko Jwøk. Mer mi par ør yïn piny. Ør mi par ør yïn piny ba ceng ma myer car, Jwøk ba pwøj kì ri møgø ni. Pyëdhi wø medø ki men dwøng car ki pa nud wøn ki wun di ceng kì bøl wiye, e wa par ør yïn piny, ceng a bene kom lab, a bi ba car, kì ber dhanhø bene gøn. Nganya kì yïn kì kaj mø, kì mene ni ba wär, ya gan ba bør, mene ba mwøl kì pøndø wøn. De pyëdhi wø medø kì nud wøn ki wun kedi, ki wøn kì wïj ta wiye, ki pa anen, wa døga, be nywag. Be nywag. Ya gan wum ke nge Jwøk mø yïdhi cuggi yïn kì mwøl mene ni kì kaj a bän kì kom lab. De pwøj a mø Jwøk, ken wøn dwa ben kì kom lab keny ni. O ji mø thyew, genu yïdhi kì yø, ma kedhi genu, men ba bøl kì nyi nywag kì thyew. Amen. Yeah. Amen, amen. Jwøk ba pwøj kì ri døj mi gøn, ki dhwäng mi gøn, ki merø mi gøn, ma nyi nyidhe wa ya dø ceng ben. Ki nude kì keny ni. Pyëdhi wø medø, ki pa ceng men ni, ba ceng mer kì die. Ba ceng mer. Ceng mer. Ceng merø mi wiye. Yeah. Ceng merø mi wiye. Nyingi nywag mi di ceng, ba dhwäng ba mi Jwøk kì mal. Dhwäng ba mi Jwøk. Dhwäng. Dhwäng ba mi Jwøk kì mal. Amen. Wow. Dhwäng kì mer. Dhwäng kì mer. Amen. Ba mi dhanhø men nuti kom piny. Amen. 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 Ba pwøj me dwøng car, ceng men ba ceng ma myer kì ber ji Jwøk ben kì kom lab. Kì cuggi men a cuggi yïn, kì løg gø ke yïdhi kì nge Jwøk møg a nyi cuggi yïn. Kì ji Jwøk ben, ya gan ji mø thyew ya gan bene mal kedhi gør Jwøk en kì ji rum bene. Kì pa ji mø ji yïdhi ceng par yïn piny ji kedhi gør Jwøk. De yuni wa, a yuni di ceng kì cuggi ji Jwøk, men ni ba ceng ma myer car, ba ceng men a para kì na ngø gø wa wiye, i run 2000 møg a pödh. Kwan ge nud keth, 2000 kì kwan ge nud møg a pödh. Keny a bene nyar dhanhø kom lab. A bene Jwøk kom lab. A bi, a medh. Kì ber dhanhø ben gøn. Amen. Kì ber dhanhø ben gøn. Mene ba mad, men a nyudh wa, e wiye. Mad, men a nyudh wa. Ba geth, me dwøng car. Ba muuj. Ba muuj ceth. Ba muuj. Ba muuj. Muuj dwøng. Da mere pyëw me dwøng car. De tyel gwed mø de wa di ceng. Wa ka yeth gwed Ashaya. Ayøl tyel gwed. Møg a tøng møg ni. Kì pa kwø bene yedi kom lab. Gwed 9, kwan 6. O bang gøn wu tyeg wa kedhe gwed Luk, gwed 2, kwan 14. Ba mede pyëw me dwøng car, wu ba pwøj, mer mi ceng par yïn piny. Ngø nyi kwøb-a ke dhø Cøl kì mer mi ceng, mer mi ködhi mi pa that. Mer mi ködhi mi. De ba par yïn piny ke dhø Cøl, pyëdhe wa mede kì men dwøng car kì ber møgø ni. Ka løg da me nyøl kì omiye. Wa ka da yedh wör. Wa ya ka da yedh wör, cedh wa, wa ceng mi pyëw. Kì wa ceng. Kì ber dhanhø bene gøn. Kì ber kwøb ken kì ber dhanhø bene gøn. Kì ber dhanhø bene. Amen. Pon ne pon de yin, jur ne jur de yin, kin ne kin de yin. Ba ber dhanhø bene. Amen. Car mene bi kom la ber dhanhø bene. A wör mø da wör mø myër car, ba ki myër car o ji wör ka løg gø cugø kan mal ki wör mø par yïn piny. O rege kwan gen, rege med gen ba ki piny mø myër car. Da wör mø ne bene wör mø yod yan, a kiyo kì ber ceng mene ni. A gø nywag yie, o rum kene ngø gwøg e Jwøk. Amen. Angø gwøg e Jwøk, a muuj me bëëd yi ngø, a muuj en, ki beri, kipe tek peri, a muuj ken wøn kyel. O wör mene ni tyew nyudhø wa, ken dhanhø mene, a yïg o gwøg e Jwøk kipe wör mene ni, a rum, kì ri gwøg mene gwøg e Jwøk. Amen. Kì ri muuj mene muuj ko wäd gøn. Amen. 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 Cyäng meneni. Cyängeni, ba cyäng ma nyudh døjø mi, ba cyäng kì dyër. Ma lïng dhanhø, cwaggi wëy wödø mø wör, møg-a nyi wörø kì yij lägø mi, keny-a wör gen, keny-a wör kom piny, yïdhi ji møg-a ba kwäy, møg-a kwäy dyëggi wär. Wu døg yïn pwøj Wuö kì ber wïj tøw menani, ni mi ka bënni ji ka ge nywägø ki yïn kì cyängani thyew. Wø ying yi nywäg menani thyew kì cyäng men. Yï ba pwøj yï wøn Wuö. Kipe møg-a yal yïn, yïdh gø yï liwan. Møg-a twöng yïn, kì yïdh leb wøn. Yïn a midhi mi wøn, a yøl wëy kwërø. Ba yïn a nyudh dyër mi cyäng men. A nyudhi dhanhø bënn gøn. Kipe bënn yïn a nyudh, o yïn nudi nyudh, o yïn a nyudh ceth. Pïdhi keny-a dwögø yïn wøn. De wïyi kwöm, wïyi kwäy, kipe gwøg menani, kipe yal møgani, de cïb-a cingi, yïn a midhi mi wøn, yïn wëy kwërø. Wu jyäg mi nen, ki bøl kany. Amen. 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 Wu ba madh bënn, ji møg-a wänhø wïj tøw, Paul, yï ba madh ki mädh-a par ør yïëne piny. Amen. Nya mac, yï ba madh thyew ki mädh-a par ør yïëne piny. Amen. Wu bënn, wu ba madh. Amen. Yï ba madh thyew. Yï ba madh thyew. Yï ba madh ki madh par ør yïëne piny. Ør yïëne piny. Mer. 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 Ni par ør yïëne piny. Amen. Ba cyäng ma myere car. Amen. Car bï kömi piny. A dhanhø, gï bëëd a dhanhø bënn. Amen. Amen. Dhwäng ba mi Jwøk kì mal. Amen. Dhwäng ba mi Jwøk kì mal. O mer a mi tyeng a yïëj kì kömi piny. Amen. Amen. Wø cäg kì yethi gwed Ishaya, Ishaya gwed 9, kwan 6. Møgani ba keny-a töng kwøb bënn gøn. Ni mi møg-a lïng wa kì yethi wör, kì ba en a ba ränh jyäg kì kömi piny. En a ba ränh ränh, wa en a ba jang jyäg. Wa en a ba jal kwäy men-a tyel. Amen. En a ba mi jal dwøng. En a ba car. En a ba nen. En a ba mer. En a ba jam bënn, o ba gyëdh møgani a wëgg wa. Amen. Ki paane wa gø ba nywøl ränh ränh. Amen. O ba nywøl ränh dwøng. Ränh mal. Nil, yøl ränh ränh. Amen. Ränh jyäg kì kömi piny. Amen. Du ba ke kal kömi jal a gwed møgani, kì yethi gwed Ishaya, ba ke par ør yïëne piny ba meddi pyëw ma dwøng. Ni mi keny-a gwed wøn a cyäng cinne. I kwø dwäy menani. Nga ji nyi röm-a i kwø jammì gøgg. De ka løg röm-a ócïb yie ki dyëg kinni wa röm-a. Kinni ngø ci wëgg wa Jwøk. Pe de meddi pyëw. Ni mi ji møg-a yïg rø thøm. Cyäng a nyi kääl dha meni kömi läg. A meddi pyëw ma bëëd dïngø nyi kääl e kej-a kal. Ma meddi pyëw ma dwøng ca. A meddi pyëw ma bëëd dïngø a nyi kääl en ki bëëd a kal. Yïn a mey keny-a yïdin ki dhanhø. A meddi pyëw ki mär me bëëd dïngø bëëd ki pwøj, pe de meddi pyëw ki en di da mär me nyi bï ki pwøj. Mär me nyi bï ki pwøj, amen. O cyäng a øri piny, ba meddi pyëw. Amen. Dene pa dha, pa røøg dhanhø piny yøw ken, dhanhø mi nyan a nywøl ki bër gøl ni. De ba gyëdh ki bër kömi läg bënn. Ki pa dhanhø bënn mi na cwäj Jwøk, o yïd ki yöö, o ge reb ki kedi ki Jwøk na cwäj. Amen. Jwøk wïgen. Wïgen. Ayïm. Ayïm. O ge bïge wïj taw nywäg. Amen. Gyëdhi møgani, o gyëdhi me døng car. Me døng car. Ba muny dwøng. Ba muny dwøng. Muny dwøng. Wøn a kwøb-a mere kinni, ya gøggi en kì gïg me døng car. Amen. Amen. Gwed Ishaya, gwed 9 kwan 6. Wa ányöddi ki dhanhø. Wa ánëngi ki wäd. Amen. Amen. Wa ányöd ki dhanhø. Wa ánëngi ki wäd. Wäd. Wu göögø ajange, ócwøli a ngan wïje pel. Jal cïï jø. Amen. Ngan wïje pel. Jal cïï jø. Amen. Jwøng teg. Wïy a gïr-a thër. Amen. Nyïrädh mer. Amen. Dhanhø ket. Wa nëng ki dhanhø. Wa nëng ki wäd. Wa nëng ki wäd. Mene ogöög ajange be yuu gwed ki dhø cøw. Be mene ba rädhe. Mene ba rädhe. Ba jange o ba rädhe. Ba rädhe. Amen. Ócwøl ya ngan-a wïj pel, jal cïïj. Jal cïïj. O ka ruma ke yij ki nya ceg wë Yëso, ki pwöny cag-a bëëd nuthin. Ke run ko ba 12. Ki kal-a jøg døng. Ki yij keny. Pel wïj. Pel wïj mi Jwøk ábï kömi läb. Amen. Ko ceth kal-a. Yeah. Jwøk kere ábï kömi läb, de pel wïj mi Jwøk ábï kömi läb. Ko ceth kal-a. Amen. O cïïj, men-a cïïj gøn. Ábëëd yij bong geny. Ábëëd yij bong dud. De dhanhø bënn. Tyëng-a bëgg-a ba bëny. Tyëng-a bëgg-a ba wet. Gï keth ka gï cïïj yij gøn ka gï kääl en mal. Amen. Ji møg-a bëgg-a tøg. Kì kal-a ji møg-a ngäny. Møg-a ngäny. Áketh-a gï kääl en. Ji møg-a kwan gen, ge kwan ge kuc. Ge kuc. Nying ge kuc. Nying ge kuc. Ge gøggi ngäny kì bang Yëso. Amen. Abur. Kïj. Thum. Othøn. Tyëng-a ba geny. Dhanhø bënn. Acwøl en. Acwøl en, yij car. Amen. Yij nënn. Jwøng-a teg. Wïy gïr-a thër. Amen. Nyïrädh mer. Wën ci bëëd ba rädh mer. Ci bëëd ba rädh mer. Yeah. Ba ka be nu kömi la cwøl ba ka be pø thim. Aløg ka yuu nyuru macøl. Yuu nyuru macøl. Nyuru macøl. De ba gïj me myër car, kinni wa nyodi ki dhanhø, ka wa nëng ki wäd. Amen. Møgani ge töng, run me ngeny, en nuti bënn. Amen. O ngan-a yï møgani ka yïn gï mïdhi en kì pyëw gøn. Kì pa cäng-a lïng Mary kì nya köbbi yi Gabriel. Amen. Jang jøg wuöd. Jang jøg wuöd yi Gabriel. Kì nya muuj ko wuöd. E ka luny gø kwøb ki Joseph. Ande köbbi gani käj me bän. De mø-a kwøb yi gapar. Amen. Kì nya døg en. Kì nya be lwøb kinni ngø kwøb yi wëy wuöd. Anan kì løg døg yi wäny Isaiah. Kipa wäny Isaiah ayøl gwed 66. Kï yöggi wäny kwër ayøl gwed 66. Amen. Omøg wë Yëso ge töng kì døj. Kì yij wänyi ni. Kì yij wänyi Isaiah. Kipe bëëd ba nënni ji áryew. Amen. Ayøl Isaiah ge kì bol töng gøn. Ge bëëd nyadhi töng, bëëd bol töng be ba nyadhi töng. O Isaiah ba jal töng. Anan ge bënn gen áryew. A nying ge ba yïëp. Yïdhi ge ba gyëdh. Ge onëën kì jammì møg-a nyudhø, nyudhi gen wëy kwër. Bene bëëde, menani ba gïj men-a bëëde kinni wäny men-a thyew bän. Kipe ba nënni ji áryew, ba lïngi ji áryew. Amen. Ba ji áryew møg-a köbbi ki Jwøk. Amen. Yeah. Amen. Amen. De ka köbbi wäny, kì wa nyod ki dhanhø, ka wa nëng ki wäd. Men ogöggi a jangø. Dicyäng ji me ngeny ji ki áyïdhi keng-a Jwøk, oni mi ka nywag wøn, e ceg nywag. Kinni yäg-a bëëd mal kedhi yi keng-a Jwøk, yi run menani. Kipa bëëd ngeny ji, ni mi ka kedhi odïd ki nywag ki ji. Yäg-a ba par ör yïëne piny, a kedhi ör Jwøk. Cäng dhwödh, a kedhi ör Jwøk. A cäng-a ji løg da nyuom. A løg da ywøg. De kì løg men bene mal kedhi yi keng-a Jwøk dicyäng. A yuu ceth ki keng-a Jwøk. De kì de per gøn nyi kedhin. A nyi römi ji kì bëre par ör yïëne piny, ni pa nyi gam. Yïn kì ri cyäng-a kedhin dicyäng. A yäg-a bene mal bënn wïj kengen. A be nywag. Ka nywag-a kì keny ni. Ka köbbi møgani kì bëri. Kenni köbbi wa, de yï köbbi kinni yïn. Yøl. Yan, ya nyod ki dhanhø. Ya nyod ki dhanhø. Ya nëngi ki wäd. Ogöög a janga. Ogöög a rädha. Ocwøl a ngan-a wïj pel. Jal cïj. Jwøng teg. Wïj gï da thër a ba rädhi mër. Dhanhø menani, wäd menani, jangani, rädhani, jal cïj menani, Jwøng teg menani, rädhi mër menani, adi cwøl yij bëëdi. Iba miye ba par gøn di cengni. Ba. Arum aben, arum adhwödh. Arum. Ying a pan amal. Yïn a ceng odwöög en, deg odwöög ka ywa ködh me ben ke tyeng amal. Ceng okodh keng-a Jwøk, obï awïj kyeny. Obï awïj kyeny ba. E bïa, ji møg-a yïëy, i Cameroon a libar yøw, ki gi piny møgani. Gï di ceng odwöög en. En ba rädh na jyäg kì kömi piny. Ma wøg yedh wur anan wa ngø, wu tyëng nu yïëy. Bï wun. Bï wun. Wø cwøl. Yïëy di bï ki bere. Da yïn kiri, yï ngan-a yïëy, a dwa pïjiri thyew. Kiri menani ba dyër, o ya yïëy. Kì keløg bong dhanhø me ba dhanhø me wïl del ki ring ni yan. Yel a jal cïj. Me nying kì cwøl a Yëso. Me nying kì cwøl a Yëso. Ma rum ben, wen nyi cïj yan. Ya cïj kì dïngø, ya ka yij wäny me gøn a ngø a kwøb en. A kwøb en. A ngø a kwøb kì ber gøn. Keløg bong dhanhø me ngänyi me wïj pel. A pel wïj. En ba ya pel ka wïj. Yi pel wïj. O ya nyidh en ki pel wïj. Ki pel wïj, pel wïj men-a bï a käl a pan amal. O di møg-a kwøb thye ya gøb. Kinni ngan-a jar ki pel wïj, kwany gøn jwøk. O jwøk. O thödh jwøk. O thödh jwøk. Di dwa køjji yi ba pyër. Ni mi yïëy, mi yïg oyïëy, e yï pyër. Amen. Yïg oyïëy, e yï pyër. Ki ba men-a pel yïëy, men-a dud ba pyër. Le pel wïj. Keløg yï ko ya bong jak. Yï da jak me nut. Yøl. Yï da rädh me nut. Yï da rädh me nut. Cïb-a rädh ni kej gøn. O jam kömi la bënn. E gø cïb kì kej akyel. Gø cet kì yø men bø. Gø cet kì yø men bø. Gø cet kì yø bø. Yø bø. Bene rädh ni thyew. Kipe en na ci, en a nyi nëngi rädh. Amen. Ki pel wïj. Ni ka muuj en. A nëngi rädh me ngäny. Ki pel wïj. Ki pel wïj. Wan a nyi nëngi jagg thyew. Ki pel wïj. Amen. Men-a jyäg en. Amen. En a ba pel wïj. En ba pel wïj. En ba pel wïj. Ka cwøli yij bëëd mi. Yï cwøl a pel wïj. Pel wïj menani, en othyer ri gø. Amen. Kipe, keny-a run gø ba 12. Keny-a ying-a kelli ji bënn, møg-a ngänyi, kinni ba ji møg-a ngänyi, møg-a ying-a yij wäny. Ka yal gøn. Møg-a ying-a yij wäny ji møgani. Ji bënn ba wäny. Ji bënn ba wäny. En a ba wäny, men-a ceth ka be. Ji ni a bëëd ba ngäng kì yï gen. Amen. Yee, bëëd ba ngäng kì yï gen. Amen. Bëëd ba ngäng me dwøng car kipe nënn gen ki ba nyel thim. O thim. Ni mi ka pyëj gen a wäd men cøng. A wäd men cøng. A köbbi ni. De ba wäd jwøk yïn. Amen. Jwøng a ber gøn a kedh ge keng. Amen. O, ge piny a ba wäd men cøng. O ngø wäny men ca kwøb kinni, ka keny ni kinni wa nyodø. Ki dhanhø. Ki dhanhø. Amen. Wan a ki wäd. Nuti ngej gen. Nuti ngej gen. Peni møg-a kwøb thyew yi wang Jøn kinni, cara bï kale de nu ngej. Cara bï, kere de nuni ngej. Nuni ngej. Nena bï de nuni ngej. De ba wa ji møg-a yïëy. Ka ruma ki ber de cyäm. Ka para ör yïëne piny. Kira ngø a ci göggi wa yi jwøk, kipe møgani nu kwøb en. Kì keny ni gi kwøb en, kì ji bøg. Ceng-a kööb en, kì bøl Adam, kì dhäköw. E cög ngarac. Kì bene dha men obï. Dha men obï. Amen. And then, a nyudhi Icaya ken kì dha men ni, a dha me be dïngø. Obï e dïngø. Oh, amen. Kipe ji møg. Ni mi cang-a rädh Herodos, a be yïddi dha ma rey rum e tim. Kì jaj law. Nögg-a ngwïj gen be ba medh. Kipe ngø wäny, nögg kele ji wäny. Yeah. Kipe bung wäny, kì ji wäny kwër ma kadh yïn, bø ba kööb. Kì ri gøn. Kì ri bene gøn. De kì ji wäny. Ka yali, ka yodin, kene dha men-a bï e ba medh en. A nen, a jak, a pel wïj, a jal cïj, a teg, a räth. Okur e dïngø? Okung e dïngø? Omïdh e dïngø? Yeah. O ka cwöli ki pa kenyi kwöng-a bënn ji läg. Wany bï wa ba medh thyew. Ngör wøm dø kidhi run. Kidhi run e wø ba wac ji møn-a dar. De ka bënn-a ji läg. Wany bï wa nu wa ba thøm. Wany wa ca thödh ki cak. Wany wa ca pïdh. De kì rø car meni be meny kidhi pëdhe. Wu yï ngany wø thyew kì abëëd yi kömi läpøn keløg yï kööb kinni na ba rädhi, e rädh mer meni ni. Gwøng kì thyew yï ngany a yïëy. Yï jak. Yï mer. Amen. Kì ba nyi rädh mer. Keløg, e yï köög kì yø göög, yï dwa ngany, kì yï göög-a jak, jang-a mal, jang-a ji bënn. Yï ba göög-a jang-a nenni, a ba yøl jang kömi läb. Yï göög-a jang-a mal. Jang-a mal. Yï göög-a ran-a mal. Yï göög-a wïy-a gïd-a thër. Amen. Amen. Wïy gïd-a thër. Ba wäd, ba wïy, ba räth, ba jak, ba jang-a gøny, ba jang-a liny. Amen. Ba jal cïj. Ba jal cïj. Ba jal mer, ba yiedi, ba mäth, ba omi, ba dumi. Ba en bënn. Ba jam bënn. O møgani ge kööb thyew yi Jøn. Jøn, yøl a ying, nyi ying wïj ying kyëj gøn. Jøn jal wöd. Jal wöd. Jøn jal wöd. Keny-a rum en, keny-a kööb en ki bër wë Yëso. Kinni na ba car men-a bï be meny dhanhø bënn gøn. Amen. Kipe ayod en kinni, a men ngø, a Yëso, nuti kwøb ki gøn. A kööb ki ji bënn. Kööb ki ji bënn. Cag kì yø othin, gïti ngan dwøng. Amen. Amen. Meny yø. Meny yø. Meny dhanhø bënn. Amen. Wun mi ka tøngi Icaya kenni. Mene wøke, yede ciggi nyan. Ka ng'a be wøn ke ciggi nyan. Mena kwøbbi nana. Mi cag thyew kööb, kì ri møgani, mi keny-a akwøbbi. O møgani be nyi kääl mal. Amen. Kì yij pwønyi, kinni, kwøbbi bënn wë Yëso, nuti kwøbb-a jal töng men keti gøn. Da jwøk kire. Akwøbbi, ceng-a be kööb ka ngø. E kööb ngarac. Kinni, ngan dhaj menani. Da dhanhø men onywøl en. Wäd men, men onywøl en. Yï otyam en, yï otyam wäni ni. Yeah. Amen. Yï otyam wäni ni. Yeah. Amen. Ba gïn me en o, othany wïje piny. Othany wïje piny. E wäd men onywøl en, en ngan-a ru ji en. Ayøl dhanhø, ayøl anywøl para. Amen. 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 Ba dyër, kì mi yeth wac bënn ceth köbb-a ri kwøb bënn gøn. Ri kwøb bënn gøn. Amen. Onyudhi mi, mi muuj menani. Kidi Jwøk wa wëggi en. Gïn per gø teg kì yï gøn. Wiye yïm, a muuj owäd. Kipe ka pyëj yïn a mey ki wiye nen. Nyari, a wädi, cag-a köbb-a ba dwaddi yï. Ócuggi muuj ceth. Kidi obëëd a gëëdhi, a ngan-a gam, nget-a männi mi ngan-a ba nyin. Pyëj ri ki møgani. Yïn a mey, yïn a wïy. Cang-a nyari a wädi kögg ba dwaddi yï ba lïngi kwøb. De yïr-a nget-a männ kipe ba wa dhanhø kere a lug kömi gøn. Jwøk e baj mi Adam. Ka ri läw wa ki en, ngaa rac a kwany wa. Ka Jwøk wiy wa piny. De Jwøngni kipe mär men-a mar ko wa, wøn-a kyel, a muuj en, kipe wa døge dwøg thungdi en. Amen. Wa døge a rep ki en. Wøn-a kyel thyew, re a muuj en a yïëy. Kì ma wïy a kööb. Yø kedh, i ber dhanhø men-a mar wïya. Amen. De keløg a yïn, yïn a dhanhø. Wädi ki nyari. Ócuggi muuj, i ber dhanhø men-a ba nyin. Dhanhø men-a ba nyin. A wïyi piny. Wøn-a kene wädi a nyari muuji ba gëëdhi. Pe wudø gu rep ki en kedi. Ba gi piny mer lunyi re ki pyëj. Kene angø agwøg wïyi ki kaydi. Angø agwøg. Owäd thyew. Men-a muuj ri gøn. Kì wiy a ka kömi läb. Kipe Jwøk a cwöd ki ji. A kän ki jø töng, a wøn ki wöj wud, Jwøk a bï thyew, ma ceg ka Jwøk a ce bënn. Kun okööb ki ji. Møgani bënn, gëëdh li thyew. De wäd a yïëy kì ngee wïyø, oryan yø kedh, o møgani kwøb thyew tøg thyew, dhø gwed Acaya. Kì na men ör wa keny-a bëëd ya lwöb pa pan man. De oryan en, oryan. Ni ka yïëy Acaya thyew, kì ni yan en wuö oryan. De men ba töng ki ber, bwe Yëso. A wøri kömi läb. Obëëd ba medh. Odïd. Kinni ngø nyi obëëd ki dhanhø bäj. Dhanhø nyi ruj a dï ngø ngaa rac. Yeah, yeth. Ri yeth ma bän. Kipe cang-a kwøb bënn gøn thyew, ngaa rac a cäg. I cang-a yodi, yod an-a kedhi mey gøn. Ma mey gø de bölø tug thyew. De bölø tug thyew, ma. Ma ba bäj, kì wangani. Anen kinni ba bäj. Anen kì ba bäj. Jamni bënn, ki othøth mø a kedh kì kömi läb, kì bang, kwøg-a, lïngi ki da. Räth me bï. Jamni bënn ji møg-a töng. Orang me dwøng car a gøøg e ngaa rac. Kinni møgani de jog yi gøn. De wïy mät. Räth mer. Wïy a yïëy, owäd a yïëy. Kì wiy a kedha. De ki run møg-a bëëd en, kì kömi läb. Tïng dhanhø cuggi bëëd ka ngaa rac cam yïn, keløg gu ba ákyel kì wïy. Keløg gu ba ákyel kì wïy, yï ba cuggi ruj e ngaa rac, yï ba cuggi gø tyam. Amen. Bënn a bëëd en, a nyuudh. Kinni kömi läb kanyani. Yuu cuggi ki tyam. Kì rij gøn. Kipe ábï, ka bëëd kelli ji ceth. Me ying yi orang. Then, nu de ying yi orang. Ying yi orang. Dwaddi nyudhi ji møg-a yïëy. Amen. Kinni ni ka bëëd yan kì Nazareth. Ya paane møng ber gøn. Ya bëëd paane ni, kì ri døøj, kì ri tyam. Amen. Kì medh røw. Amen. Men thyew, nyudhi yïn kinni. Kömi läb men-a a lïngi yïn kì yij lebbi ji. A nyi lïngi yïn kì yij rumi, kinni piny teg. Wänani, yï ceg-a neng yïn ki lwäng. Kipe ba wïy gï da thër. Amen. Lwäng men-a bëëd en, a göög en, a døm gøn ji møg-a dwaddi døm. Lwäng menani, en a ba cïb kì bërri, en a ba cïb kì bërri. Amen. Amen. De wëg kinni gwøg mi gøn, gwøg en kì bëëdi. Amen. Ba dyër. Ba gïn ba gø teg. Wëg e Jwøk. Kinni gwøg kì bëëdi. O møg-a nyodh en, bënn-a bëëd en. Ka yod møgøn. Yï ca bëëd kì ji yum, kì ji mer, kì ji pel wïj. Kipe en a ba pel wïj. En a ba rädhi mer. Amen. Ba jammì bënn, ka yodi ka ri ji a ngïri gøn. Yï ca bëëd ceth. O mùnyi røw menani, mùnyi røw. Ba gïn per gø teg kipe mùnyi a mùjø ri gøn, a ceth wa bëëd kì ji yum. O møg-a bï maa keny-a nywäg gïn. Kipe nyudhi men-a thyew a nyodh yi Abraham. Ge ki Isak. Kipe Isak cang-a ka lëw wïy gøn. Kì lëw mùjø ba gëdhi. A wødhi lëw yø ba ngwïy gøn. Yeah. Ka cing gø twöj, ma pe ceg wïyø. Wa ka ba mùj gëdhi, de gøn nyi onywøg kun-a mùjø ba gëdhi. Wïye løg en jwøk. Ri gø thødh en ki gëdhi pa dher. O kan ki gëdhi. Jwøk o mùj. Ogwøg. And then a ke tyëng gø twöj. Jamm-a bënn ge gwøg yï gøn. Meni thyew a be ba nyudhi ki per wë Yëso. Ke gïn-a jøg jwøk keny ni. Keny yø mùj, keny yø nywøg ni thyew kun-a ákääl en, ákääl jwøk. Pa dher. Ma keny-a cwäj onywøg ki, keny-a cwäj gø jammì ba kwøb, a ci ye ki kwøb. Läy. Abï. Läy abï, gø cwøl en ka ge bënn. Lum ki yien, abï ba kwøb ka ge bënn. Kì bøl ka yien e ceth. Nyø nywøg meneni. Abï. Abï ki yanheni kyel. Abï. Yeah. O møgani ba yum ki pan-a ba nyø nywøg jwøk. Yï gø møgani ba nyø nywøg jwøk. Ba gïth me dhïw. Abongi piny me gwäd kere gø. Abongi piny me gwäd kere. De ka köbbi ni kì yij kwø bëëd ba nya pan-a bëëd gen ayøl. Nazareth ba nya pany mathin. Kang-a pan-a ør yi piny Bethlehem ba nya pany mathin. Ba nyø myër me wøg. Nyø myër me bër ge bagan. De a be yï gø da ywöm. Kipe meni thyew be ba nyudhi, keny-a köbbi jwøk, keny cag-a ngø nud kì kömi läb. Yï ngan-a reb ki jwøk. Yïngi ji ywöm bong pit me gø obëëd yï. Kipe gø løg wa døg e ji bak. Keny-a bëëd Adam reb ki jwøk. A be bëëd a ke läy. Bong ngu ma pa kömi gøn. Bong thwöl ma pa kömi gøn. A be ceth gïn ki ba mädh. Kang-a bëëd e. Kang-a be, ma nud, mär mi jwøk ngi. Mär mi jwøk nud kere ya. Bong pit. A be ca gwøg gwøg ma dwøng, pur ki gwøg, jamm-a gøggi ji gøn. De be bong pit. Gïri ka däng gø yij gø ki jwøk. A bënn pit. O men thyew ba nyudhi keny-a bënn wäd. Men kömi läb. Dhanhø, nyar dhanhø ka bënn kömi läb. Ka bënn yïëdi kömi läb. Ka døg wa dwøg. Ka reb-a ki en wa reb-a ki jwøk. Ki pere ba yöm a reb-a ki jwøk. Cag-a ngø gøggi kömi läb keny ni. Yïn ni ngan-a yïëy. A ri jyäng ri jwøk. Yï ca bëëd kì ji ywöm. Amen. Yï ko rum gen käj. Kali tunga. Kipe ngø. Yï thøth. Kì jwøng. Ngany-a muuj kì cam. Yï ba rum a yï kwø ram dël, kipe ri jyäng en, yï a kï matïr. A kï matïr. A ngany-a cwäjin. A ngany cu dëli bënn, ram-a dëli, ör møg-a dëli, jammì ni jammì dëli ge bënn. Ge ngany-a en. Ge ngany en. Amen. Ge ngany en. Yï ba rum a yï kwø ram-a dël. Yï ba rum thyew ri pit. Kipe jwøk ka cwäj kömi läb. A cwäj ki jammì bënn møg-a yï gøn. O path a kömi läb men-a bëëd wa kër gøn. Kipe da, kwøb-a kwïj-a ka gï cøl, da planets mø bän. Ge ba bï ngwen ka kwan gen. A yøl me galaxy bënn møn. Da jammì bän møg-a cwäjji gøn. Bënn men ni cwäjji na men-a yï gø bëëd a dhanhø. Ba gøn ki ya yien ki ya lum ki nemi ki jammì bënn jammì nen wa kömi läb. Ba gwøg mø dwøng-a gwøg ji gøn. De ki gwøg ni bënn. A nud yï gø bëëd a ywöm. Amen. Yï ngan-a bï jwøk thyew. Yï da ywöm. O men-a ba nyudhi kì ri kwø par ör yïn piny. Mary ka dhwödh en kì Nazareth. E ka Bethlehem. Ba ka mø bär. Kì ca cadh en. E rum, e dwäd møg-a wøm töm. Yïn thyew yï ke pani ni. Ya ke pani, o cadh ya thyew. Cadh ya thyew. Ni o cadh ya, ya cadh ka bas. Ba ka mø bär. De kam men ni yud yïn kini. Kam-a cadh yïn yï ying yï yïëy. Ka din bär. O ke wang ni bëëd bong yïädh mi ceth. O yïädh. Ka lidhi bëëd a dïngø. Kit o ke yien ki kit. E pa piny Israel pang kit. Ba ka mø bär a cadh yï gøn. Then, a thödh jwøk ki ywöm. Ngör dwäd møg-a be wøm töm. Orang-a be nuth thyew kam ni, gwany-a gwajji ji mïri. De mïri mi tyëng Roma kër gøn. De mïri mi ji pödh thyew. Ran-a jyäg kì wang ni, nying ji gøn a be ca gudi ji gøn. De yan thyew, a be yan, dëngi ji ywöm. Amen. Dëngi ji ywöm. Amen. Pïr keny-a wødhi gen. Jamm-a göög bënn, a ba jamm orang. Ge nud, ge kur yi Jwøk. Ge kur yi Jwøk. O møgani ka yiel gi yïn yi Jwøk, kipe kinni yï rum kì ri køn. Yï rum kì ri køn, kinni cyäng-a ørri piny. Kì tyel mal, a nenni kinni Joseph gi Mary, ge jede keny, keny pegen. Keny pegen. De angø agwøg gen kì beri ywöm mi gen gïn áryew. Ayøl ywöm mi Joseph, kì ywöm mi Mary. En ayøl abï aköbbi ki dël, kì ri Mary. Agöggi adi kì beri ywöm mi gen. Amen. Orang men-a di bï kömi gen. Orang ni ajwøg gen kidi. Kipe menani, keløg yï ba rum. Yïn a dhanhø men-a nudd-a cwøl, ngäny ri kì yï ba dhanhø ma yïëy. Keløg yï ba rum kì gïn-a gwøg yi yïëni, liny-a nyag yi yïëni. Kipe kinni, o yï nëngi yïn ki ywöm, anan, keny o yï yïëy bëëd kì yij kïïm, ki ywøg, ki orang. Menani yï bwöl-a gwøng-a gwøgø yi Jwøgi. Kipe en a cï bënn, kinni yïn yï kääl en wäg kì Egypt, kì yij kïïm, kì ri ywøg, yï kääl en yij mer, yij ywöm, yij meddi pyëw. Yï dwaddi rum. Amen. Keny-a bënni tyëng kwäy ga bënn gen. Ge bï leb ge ba wïl a Jwøk. Amen. Kipe bï ge kal wör. Kal wör yij meddi pyëw. Path wör, path wör kïw. Ge jwa na keth, wa ka bele ma ko ba, gana ko wun, wun da ke kal. Amen. Wun da. Amen. Amen. De wa ka yeth gwed Luk, gwed 2 kwan 14. Omene ba, wëy wud e kööb. E kööb ka jø kwäy. E köbb-a jøg kwäy. Köbb-a jøg kwäy. Wëy wöd gïn kere a kööb. Dhwang ba mi Jwøk kì mal. Ayøl nyingi nywäg, mi di ceng. Amen. Dhwang ba mi Jwøk kì mal. O mer ba mø ji a pyëw Jwøk med ki gen kì kömi piny. Amen. Dhwang ba mi Jwøk kì mal. O mer ba mø ji a pyëw Jwøk med ki gen kì kömi piny. Amen. Pyëw Jwøk med ki gen kì kömi piny. Amen. Ayøl mer, yï ngan-a áyïëy wun a Jwøk. Abï, agwï ba nyi Jwøk. Mer ba mi, kipe Jwøk pyëw gø med ki yïn. Yï mar en, o mar-a mar gø yïn, ber møgani ör gø wan kyel. Amen. An yïr yeth gwed John gwed 3 kwan 16. Amen. Mar men-a mar dhanhø yi Jwøk. Men-a ör gøn wan kyel. Amen. Kömi piny. Kipe mer ba mi. Wun møg-a kwøb en kì yeth gwed Yagub. Kinni gïn-a ámuuj e døøj. E bungini gwäd kì ree. Nyi bï e kal-a mal. Gïn-a ámuuj e dhiw ki ywa kyel. Ka köög gïn, gïn gwädø kì ree nyi ja bed dhiw. Ba gïn me gïn-a dhiw, gïn-a til. Amen. Abøng gïn me marajø kì ree. Amen. Ba gïn-a nyi muuj Jwøk. Amen. Ayøl wa thödhi ki wäd. Wa thödhi ki wäd. Wa thödhi ki dhanhø. Mer-a wëggi wa Jwøk. Ba ber mer, ki mer pyëw, mer-a nud ki bere, ki yïgø ki pan-a mal. Kipe dhwang ba mi gøn ki mal. Dhwang ba mi gøn ki mal. O mer ba miye kì kömi piny kenyi, kipe pyëw Jwøk wiye pyëw med ki wa. Wa mar yï gøn. Mar e nyudhø wa. Amen. Amen. Nu ce ka kømmi. Nu ce ka kømmi. Nu ce rum. Nu ce ka rum. Nu ce ka kømmi. Møg-a kwøb-a thyew kinni rum møg-a røm yan, kiber wun ba rum mer. Ge nu cög yethi rum. Ma köög kinni rum møg-a røm yan kiberi. Ge ba rum mer. Amen. De nu cög yethi rum møgani, de ge ógwøg en e ba ngø, e ba gïï piny cet. Amen. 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 De ka bed dhwang ba mi gø ki mal, o mer ba mi ji a pyëw jwøk med ki gen kì kömi piny. Keløg ri nenni ni ba ngej mer. Ani yï cuggi rum kì ya gan pyëw jwøk ba med ki yan. De døg ri pyëw cøg ki pøng-a ber pyëw jwøk ba med ki yïn. Angø nyi bede? Kömi yï, kömi yï lug en. Yï log ki en. Yï nyi ka be peg piny kì bøl gøn, kì wu kööb ka wïyi. Yï kööb ka yïëdi mi, yï kööb ka jwøgi, yï kööb ka räädhi, yï kööb ka jangi. Jwøk owur yi. Kipe nyi pijiri. Keløg yï ka bøl jaag wa, wa köbb-a løg-a jang jønub bøl kedhin. A yï ka bøl pac. Ri nyi timi kì dïngø? Rum be dïngø nyi bï yï? Keløg yï ocwøl en. Ti ya dwa yït ki yïn. Keløg yï ocwøl di cyäng yï othyeg. Yï thyeg räädh. A yï øl pac. A yï thyeg jaag, a yï øl jang jønub. A yï thyeg jaag meg, mi gudi law, ma ngänyin. Ri nyi timi kì dïngø? Yïn ceg rum a dïngø? Wïnyi ke yï gø kì dïngø thyew? De nen yï thyeg räädh mal, räädh mer. Jwøng-a cwäj. Kì nyi kedhi ni ji keng mi gøn. Ri nyi timi kì dïngø? Yï nyi rum a dïngø, ka bënn kwø, ke keng jwøk. Ke keng jwøk. Ka bënn kwø, kinni wu nywäg ki en, wu peg piny, wu lwöb ki en. Ni mi keløg gïti peg piny. Ka jang kömi läb, a räädh kömi läb. Kiddi ka be peg piny, kì bøl gøn. Odwa lwöb ki yïn. Dwa nyudh yïn, dwa kwøb ki yïn. Yï nyi rum a dïngø, ka bënn kwø peg bøl jwøk. Yeah. Kinni wun lwöbø ki en. Dwa löbbi gï piny. Dwa nyudhi gï piny. Opeg bøl gøn. Ba kwany wänyi mi gøn. Wiy peg piny. Ori muj yïn. Wa dwa yït. Ya ka ba yït ki wiya. Ya ka ba yït ki radha. Keløg møgani be nyi gwøg gïn. Pere ken jwøg yï ba mar en. Pere ba teg kì yï gøn. De yï ócwøl yï gøn. Yï ótheg yï gøn. De cwag ba lïngi. Kömi lug yi en. And then mer, men de bere ba mi. Mere pyëw mere ba mi. Nu yodi. Ki pa yï tøg. Møg-a cwöl gø yïn kì bï ya. Yï køny yan. Bï nyi gwøg wa. And then mer, men de mu ya mer men a kal mal. Med gøn ca dhil yï yod. Ki pa yïn käj me bän. De ka röm a yi kwøb pa røn gïn piny kì di cängtïn. Kì jwøk cwøl yïn. Ni be ka lïnga ti yeth wör. Bï yï gøn. Cwöl yïn. Kö gøn. Cwöl yïn wïj taw gøn. Cwöl yïn yi yï yuu mi gøn. Cwöl yïn yi yï mer mi gøn. Yï köbben ken yï ómar yïa. Mar mi a nyudhi yïn. Ya yïde yïn. Yi cinga ba yïäb. Ken dwöög köra wadda. Dwöög köra nyara. Bong gï piny men-a óyäbbi kì kömi läb. Ma ba wëggi yïn men-a nud kì yïa. Ki ba bong gï piny ma ngwöddi yïa kiberi. Bong gï piny ma kani yïa kiberi. Okeløg ogam mi wïji. E jammì rømme kiberi. Jammì dwaddi yan kiberi. Kì bene mi ga köbben kì bong wang ma lïth. Bong yïdh ma lïng. O bong pyëw, a bong rum ma gami. Ki jammì møg-a døøj, møg-a dwaddi yan kiberi, ji møg-a mar yan. Yï ómar yi wiye, pyëw gø med ki yïn, de cwøl yïn kì dwöög kal. Dwöög pac. Dwöög köra. Ba bong gï piny meg me yudi kì kömi läb, me bong gøn, kì ji läg. Kì ji läg. Amen. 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 O ka köbbe jwøk e cwøl yïn kinni dwöög kö gøn. Ba ki ber døøj mi. Amen. Ba ki ber døøj mi. En a cwøl gø yïn. O ka døøg yïn bøl keny-a kwøb kwøb møgani. Cyäng-a kwøb kwøb møgani kì wëy wödø. Amen. Ji møg-a pyëw jwøk medø ki gen kì kömi piny. Ba ji møg-a dwaddi kunyi mi jwøngani. Ji møg-a yïëy kinni ba jwøk cuggi gen ki køny. Amen. Møgani jammì møg-a nen kì yij wäny. Yïn a mey, yïn a wïy. Yï ngäny wøw, ki cyäng-a nyi bëëde pyëw ba medø ki nyari. Cyäng-a nyi bëëde pyëw ba medø ki nyari. Cyäng-a nyi bëëde pyëw ba medø ki wädi. Nyi bï, nyi cwöb adi. A nyi reny pyëw ki nyari, a nyi reny pyëw ki wädi. Yïn a mey, yïn a wïy. Ka luny møgani, ki dwöög ri, yï ba nyi jwøk. Jwøk okø kinni, i mer mi gøn. Ba ki ber ji, møg-a en, pyëw omedø ki gïn. Okere kwäjji mi gøn. Ayøl wë Yëso. Keny-a dögøn wïg opwøj. Amen. Kibere yagøl, nyø bangøl. Ji áyïëyi, ka köbbe kiber gïn. Amen. Kì yïëdh yïëdh wïy, áköbbe árïm medi pyëw. Amen. Ka köbbe thyew kinni, mer mia. Mer mia. Amen. En a wëggi wun. Amen. Pathi mer men-a nyi muuj yi kömi läb. De mer mia ba mer ma bän ki mer men-a nyi muuj yi kömi läb. Amen. Ba dyël. Amen. Mer mi gø ri gø da ywöm. Mer mi jwøk. Mer mi jwøk. Ba gø ge jammì gø kömi läb. Amen. Da ywöm, o ywöm mi jwøk thyew, bän ki ywöm mi kömi läb. Amen. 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 De yïn a yøl, dhanhø men-a nud. Ki wøn kì wïj tøw keny. Cyäng men, wøng-a ngø kiberi. Keløg yï ba nyi, keløg yï ba mey, keløg yï ba wïy, keløg yï ba wäd. Cyäng men, wøng-a ngø kiberi. Ede wëy wödø. Ayode tøng-a yï jø kwäy. A ba nyi tøng yï ji møg-a ngäny, a nyi kømm mø jwøk. O ge di kööb gen kinni wø köbbi jwøk. Wëy wödø bï yï wøn. O gïn-a kwøbbe ba kin ki kin ki kin. Ede wëy wödø atøng-a yï ji møgani. Odïcyäng, wëy wönani. Gïn nuddø kiberi. Møg-a kääl wödø. Wön-a med. Gïn nuddø kiberi. Pathi wödø kede thyew, men-a med kede. Da ya, i wëy wödø thyew. Amen. Gïn-a wör. Da wëy wödø ma bï ma kääl wödø, ama gwøg wödø, ka wödø ki lïng, anan jini, ge luny ge ki lïng ki wör. Amen. Kì yï leb wëy wödø ma ba wëy wödø. Amen. Wëy wönani gïn nuddø kiberi. O pït mera bere nuddø dye wör, na pït mera dye wör. Del ge ce yör, ge ce jwan. Ge jwan, ge ke kunni di nye, kunni di beling, beling, men dan, men di. Aber ge wör. Amen. O yege yoro thyew kinni jwøk cwiny ngø medø ki gen. Amen. Kipe jwøk bï yï gen. Jwøk köbbi ki gen. Nene ji møg-a ber ge bøgø. Amen. Ge dhwöl mal ci ge ca jwan. Ge dhwöl mal ge gini. Ge ca jwan. Ya. Ka bënn yi jwøk yij bëëd. Amen. Wär nyi ca nyig. Amen. Men pyëw nyi ca bënn, cyäng-a keny-a yaga, ka dhudh mal kì tø, ka dhen. Yaga ka døg pa gen. Yëso, keny-a leth ge yï, kinni cyäng kedh ka piny, ge göggi ma bwøg. Kindi, dha men ba wiy wøn, ba wiy wø pödh kipe wø yudh piny ba wär. De nen, wiy wa kedh wa cwöl wa kal, wa kedh a kal kyel ken. A cwöl ka kal ka ngø, ka nying wär en a jyäg. Kindi a men ba cugø wiy gen o cath e wä. E piny ba mudh. Piny ba mudh. De keny-a a nyudh gø ri gøn ge døg kì wär ni. Amen. Jwøk, ka nyudh gøn ri, ri gøn ri. Wär ca kedh. Amen. En ba Jwøk tyemo. En ba Jwøk tyemo. Amen. Kiberi yïn a mey. Yïn a mey. Yïn a ngan dhaj. Cyäng men kiberi ba cyäng-a tïng wïji. Møgani ge nywag gen kì yij mi ør gwed men dhø cøl. Kinni men cyäng-a ør yïn e piny, ba cyäng-a tïng wïj ngan dhaj mal. Men-a kul piny ngan raj. Kiberi yïn a rädh. A jaggi ji. Yïn a rädh, yïn a jak. Men-a jaggi ji. Bënn-a bënn Yëso, ábï be dømi ji møg-a jak, o ge yïëng yi orang. Ácï bënn ba bï be køny ji. Kiberi, cwöl-a cwöl, rädhi rädh, e bëëdi, yïn a rädh, yï cwöl okunyi mi gøn. Okunyi meni ni, ji møg-a jag yïn, a nenni yïn pyëwí tur, kiber orang men-a ying kömi gen anan. Ba en onëngi yïn ki kunyi men-a dyër. En okedhi orømmi jini. Ka jini oyïddi ki ywöm men-a kääl yïe. Ka yïddi ji møg-a jag yïn ki ywöm men-a kääl yïe, meni ba ywöm thyew kiberi. Amen. Amen. Yïn a ókwërø. Ba en gi kenyini. A yiel yïn dyër. Møg-a kømmi yïn kì wäny kiberi gøn. Amen. Baba. Okwere, okwere, okwere lïngi cyängani. Amen. Kendo awor me nyan ma ka, ma awor. Wor ni ka a men-a ci ki cagø, ma ji møg-a muc, ji møg-a pyëj yay Jwøk kì wangani. Ji møg-a pyëj yay Jwøk kì wangani. Gen a nyim yïdhi wor, ama wany wor nu thyew, men nu me nyirang kì kini. Anan de da wor me nyan ma bï. O ge kwöngø ki lim, kini jal-a cula Zakaria, da wor me nyan ma kääl. O da wor me nyan ma caggi Mary. Wan a da wor me nyan ma kääl, e wëy wor. Ge wor a jø kwäy. Ge wor a jø kwäy. Ge ba ge ken. Yeah. Ge bï ge wor. Wor bï ge kääl o, ge bï ge. Amen. Amen. Wor me ce, e ge myär gen. Ama Mary a wuor. E yeth yïdh men ngø? Yeth yïdh Elizabeth. Anan ba wuor me nyan. Amen. Elizabeth thyew a wuor. Anan ba wuor me nyan. Cyäng a ør Jøn piny, a pädh Jøn piny thyew. Wïgø wuor. A gøgg a wuor a dine. Wuor adäg. Wuor adäg. Ngwen wuor. A kääl wëy wuor en. E kääl a jø kwäy. Amen. Meni ni thyew kiberi, yï ngan-a ba kwäy. Kinni yïdhi, ka yï lïng kwøb møg-a ying yïdhi wuor, møg-a nyan. Amen. Yï ko rwøm kinni ba men-a wuor, de ba men-a muuj wuor. Amen. Bene. Amen. Yeah. O e døge møg-a kwøbbi nana kinni ki pangø. A kedhi wëy wuod yi jø kwäy. Nu ke yi ran, nu ke yi jak. Nu ke yi ókwër thyew. Kipa kwøb pyër. Da je mø kwajje Jwøk. E rum gen, wëggi Jwøk ceth. E ge yïda yïn Jwøk. Amen. O da ji møg-a kööb ki bere Jwøk. De rum gen nu døøg twöng de Jwøk. E ben ba. O men nyi jodi yie kì yï Zakaria be bø kwër. De ngø ogöggi ør Jwøk, bø okwër kì ør Jwøk. Pero ko teg kì ør Jwøk. De tïddi kwøb ki Jwøk. Keny-a muuji ki wun med. A yode kälø mø gøn. Keny mø ni ba cug. Ya ba jal dwøng. Ya ba gïn-a ni. O wänyi ni. Ber Abraham ómïgø rang. Kej owäny. Ber Isaac ómïgø rang, kej owäny. Ber Manoa yøl wiy Samson, gïmïgø rang, kej owäny. Ber Hana, wïj ni wudhi ni ja wel. Ayøl wi Samuel, gïn mi gø rang ki ji wany. En thyew be ja kwäj. De en be da ngø, a be da pyer. Da pyer. Da pyer. Mene en ma nyi ko ba ki ji wany, ki ka bini bøl dø gø bï. E da pyer. Da pyer. Ki pa nen pyer, mene ni geng-a gïdhi Jwøk ki mer mi Jwøk. Møgani thyew ba nyudhi, ki pa ka nya ka dhi Gabriel i Zakaria. Zakaria løg, mene løg, en løg, a løg mi yie. Ngø en a pwönyi ji ki kwøb yie. Ki kwøb Jwøk. En de dwøg wod kinni ngø a kwøb Jwøk. Ane ngø kwøb Jwøk. Lebon. A twij ji, a cegi Jwøk. A twij Jwøk. Dhøg en, en kwøb a gø ba kö pedi. Ki pa ngø, de dwøg a kwøb wor. Yi ji. Kwøb pyer ki pa nen thyew bong yie. De keny-a ke den, wun ke bang ngøn Jwøk, ni wor kedi, ni wor yi nywøl okwer, yi nywøl e jak. A ce ke pan cwøl ane adhiri di dha mi obong per gøn. Amen. Mo bo ke ji pwödh. Wudhi ceth. Løg mi Mary, anywøl dhanhø. Dhanhø. A bëëd a ban, ki løg, løg e nyi jak, e nyi räth, ki nyi okwer. Ayo. Yeah. Mene thyew, a be ba nyudhi ki yi ngan-a ceth köri Jwøk. Ka köbbi kwøb Jwøk ba yie yi, Jwøk ba Jwøk mer, Jwøk ba Jwøk dyer, Jwøk ba yie di, wa nen. Ka köbbi Jwøk en ju yiel yan, yi ca rum ki rum møg. Yï rø mal kin, en oyiel yin. Ka köbbi Jwøk en ju thödhi ya ki mer, ki ywöm, yï da mïri mi Junub. Kì dø mer be mød, o bang o ce, yï ke ba gwøg. Mø kømmi Jwøk, ge ba yie, ngø ba ji møg-a cïbe Jwøk ge dhi län møgani. Kì ngen de kømmi gøn, de yeth gen da pyer. Rum gen ge pyer. Anen yï ke ba kal dhanhø. Ken ogyëdh ke ri gøn. Kang-a kì yi gøl ni thyew, yi gøl rädh David. Da ji ma be ge ba okwer, mø røny. Mø røny. Aka yi Yosep, dhanhø nen-a dhanhø. Ki pa ngø, ba dhanhø me lïngi cwag Jwøk. De kì yi wör ni, jo kwäy keng wø keng. Ge pele ji me. Ge ja ba ben ngäny gen. Anen keny-a ben wëy wöd yi gen. Ka oköbbi gen. Jwøk a løg møgen. Amen. Jwøk a løg møgen ki pa bed ge ba jø kwäy ngänyi ki pa tek, pa ri dyëg møgen. Amen. Cang-a pïdhi dïngø ba me dhwödh mal ko nyäg ki nguu ko nyäg ki othwön. Ki pa ko kor dyëg gen. Ya. Gyo, nying gen onen. Nying gen onen. Yïdh gen ba kyën. Yïdh gen ba kyën. Yø røm ge bu cang ma je thyew ki pe. Yø mi lëy møg-a nyi bï be twöjji ki dyëg. De wëy wöd ka ben ge yï gen, ge dhwödh ka mede pyëw. Ma la wëy wöd de ka be tøg ki okwer dwøng. Okwer dwøng ko ke yïn amen. Ya ngänyi ceg Musa. Ni ma gen a kam de ge da tïde kwøb. A be da tïde kwøb. Cang keny-a ben a jø wødh gen pelo thyew. Ge tøng yï rädh mød. Bongaj. Okwer ge cwöl. Ji pany ge pany piny. Møn kuj gen. Møn kuj gen. Gïn dø pany lïdh mal. Kenda gïn me bane mal. Kyel, mene cädh banen. O lïdh a ji men pany me löw. O cang-a kyel ni tul wörø ni, ge ji janin. Geng-a ke ji cuk, ke ji nywäg, ji ke ba but. Jøm-a gø kì yij wör ni bong-a ngänyi. Yeah. De amøg-a be yïdh ge ba kyën, nying ge onen. Jwøk ka yï ji. A løg-a kwäjji gïn. Ji møg-a pït. A dhär. A nying gen gut. A ba beng. Ki pa yï bong yïdh-a meg men oyugø yom gen, ma ge ba beng. Ge yom yi Jwøk. Yeah. O kwøb ge løg Jwøk. O kwøb ge løg Jwøk. O mene ka köbbi nan e kwøb jak, ki rädh, ko kwer. Yïn thyew yï ngan-a kwäy ji. Yïdhi ba kyën yi. Ki ber mø kømmi Jwøk. Mø kømmi yï gøn. Ridi muj. A yï pyer. Ki pa ka løg yï pyer, e yï kwäy ji, ji ni ben, ke kwäy yïn. E jø ram. O mer men-a kwøb Jwøk. Ba mer, mi ji mø pyëw gø met ki gïn. Ba yodi ji møgani. Kì pa rum gen tung meg. Ba tung. O kì keny ni thyew, kì møgani, da ma yodi a thyew kì keny ni. Ma dwaddi kwøbbe bedi e yï oneen. E yïdhi ba kyënø kì yï. E yï lïngø kì cwag Jwøk. Benni ni owïye yïn kinni møg-a döng kì yij wäny. E ge kwøbb-a Jwøk, e Jwøk kööb. Ka ber jammì møg-a ying pyëw ngan raj. Kì beri yïn a dhanhø. Bedi e yï nëën. Jammì møgani ge gø göögø kì beri. Kipe kinni, yïdhi ba kyën, pyëw yï oneen, yï olïngø, ki møg-a nyi tø dïni Jwøgi. Kipe, ka kööbø yi Jwøk, ki ber ngan raj, kì yethi yïdhi ngan dhaj. Kinni ngan raj okäj kì cän. Anan, møgani yethi ge yal. Wa Nyuudh, gwed 12, kwan 1 gïti 17. Kinni ngan raj menani, keny-a dhil a tyami yi mal. Anan ni ka be nyag ki nywøl ngø? Nywøl ngan dhaj menani. Wøl ba ngan dhaj, menani. Kinni ábï ngø ákääl cän, leny-a lug yi cän. Bedi e wang yï oneen. Bedi e yïdhi ba kyën. E yï lïng-a møg wïyi. Jammì møg-a kømmen. Kinni ba jammì gøgg-a ngan raj. Jammì møgani ge ko wänri. Amen. Kipe kinni Jwøgi da wang kak mø nyi yïëb en. Ki ber ji møg-a cädhø kì bang gøn. Amen. Ka ge nyi kääl wang kak menani. Kipe, jal töng álïngø, álïng ki ákïw, mi mëgg, e ge ywøg-a nywøl gen, møg-a tøg kì buti gen, ge ba lwängø ki cïj. Anan, bedi gen, e møgani ngänyø yi gen. Ge bedi ge ba lïng. Ama kì bøl kenyani, di dø ki yöö ma kedhi wøg kì kenyani. Bed dhanhø, e yïdhi ba kyën, e yï lïng-a mø Jwøk, e yï lïng-a cwag wïyi, wïyi menani nyi yëbø ki yöö, acang-a baya bï. Ødi, ko mudø ki jammì ki rij gøn. Amen. Keløg-a leny acwöb, leny ni yïg opïdh en. O bene gïn-a ágöög. Keny-a bene Caul. Anen wa yije, gïn men-a yïg o anya kedhø bel. Benen. Benen. Caul ábï, Rwødh ábï ki jammì leny gøn, ábï e be ngø? Ábï e be mag David. De keny-a wänhe kenyani, mør mi Jwøk. Ábï um pang. I kenyani, mør mi Jwøk ábï köm gøn. Bøl keny-a bede mør mi Jwøk. E jalni ca cägø ki mal Jwøk, e ca cägø ki wör, e ca cägø ki, anan, wang kak men-a gwøg Jwøk. David. Amen. Be budhe keny-a. Amen. Jwøk ba Jwøk me nyi yëbe ki wang kak. Amen. Ki ber dhanhø men-a lugø ki bang gøn. A lïng cwag gøn, a nying gøn oneen, amen, o pyëw ca ngïj e thyew. Amen. Ki be David ca ngïj. Amen. Ki menani, kang-a bere jalni nuti ca, ca ning. Ba, o ba gïn pa keny-a teni a köbben, amen, de mi møgani yøl wang kak menani. De men-a nywag wa thyew cang Jwøk. Keny Jwøk ba Jwøk mø nyi yeb ki yöö kì keny bung yöö. Keny bung yöö. Keny bung yöö. Da wang kak ma ba cïb kiberi. O menani døg lor thyew kì yedhø wäj ma gwed i Paul. Kì rum ma ba gwed tyëng Korinthus. Keny nyi yeb ki yöö, keny yïb bi wøg. Yedhø jamni. On men-a kwøb en keny bong yïdh ma lïng, bong wang ma lïdh. O bong pyëw a rum ma gami, keny a ngø dwaddi Jwøk kiberi ji. Møg-a mari. Yïdhi dwa bere ba kyen. Wangi dwa bere onen. O pyëwi dwa ngïj. Yï dwa ngïj. Amen. Amen. Keny a ngø gøg. Ni mi jammì gøg kì köm lab men da wa yi en. I run men-a kì ba thum en. Adøng-a cang-a bikyel kì run men-a thum. Da jammì gøg. Yï dwa bere ba kyen. Wangi dwa bere onen. Ki pa kì ri møgani thyew. Yosep ngöge bege, ingi wärni. Yïdh gø be ba kyen ka köbbi Jwøk en dhuwödh. Pwöny dhanhø ge mej gøn. Ki pa ngø, a dhuwödh. De keløg ji møg-a kyel i thyew me ki wëg møg-a kyel ge be yïdh ge ba kyen. Kede ke wëg ki nywøl ge ben. Nywøl ge ben ni ken. E keny ni. O kede bene yay. I yøm näg, men-a kwöd, yøm men-a kwöd anan thyew. De ji ba ngïj. De ge de nyi gen. Ge bere pïri møgani. Yeah. De ba gïn per gø teg ken ka köbbi Jwøk en dhwøng ba mi gøn kì mal. O mer, ayøl mer mi gøn. Ba mø ji, møg-a pyëw Jwøk med kì gen kì köm piny. O ji ni møg-a pyëw Jwøk med kì gen kì köm piny, yïdhi ge dwa be ba kyen. Nyingi dwa bere onen. O pyëdhi en dwa ngïj mø ba mø Jwøk. Amen. Mø ba mø Jwøk. O cag-a ngø a gøg kì köm lab keny ni. Yï ngan-a ri jyäng en, ri Jwøk. Bong kì piny men-a onywal yïn ki pa nga rac, a rum i tyam. Ying-a tha tyel Yëso, ying-a tha tyel i thyew. Kì pa car meni ka bënn en, abï ameth ki dye, dye bï ba meny, o mudh acedi. Mudh acedi ji gøn. De ba. Ba yïn. Yeah. Yï ngan-a dwa yïn Jwøk, ki mer mi Jwøk. De mer mi köm lab. Kì pa mer mi köm lab, othum. Mi pwøj köm lab, gø othum. De mer mi Jwøk, ba pa gïra thër. Amen. Yø bong cøgøn. Mer mi Jwøk, yø bong cøgøn. Da ma kwøb-a wör, wu tyëng ni yïëy. Bi wun. Lïng wun ki ma kwøb-a Jwøk, ka bi wun ji wun. O meni ba bøl keny ma døj. Ka par ød yïn piny, ka rum ki ber gøn. Kì cwöl kì ji bedi. Ka wë car mi gøn ben kì ji bedi. O mer mi Jwøk men-a ba pyël kiberi. Men-a kal pan-a man. Wi mer meni thyew, lunyi ki yïëy kiberi. Wi dwøg, ko wi. Jwøng-a cwäj. Yïëdi mi Yëso Krïstø. A ber gøn, bed a cäng menani, men-a para. Kì pa cängani, kì yöö ógwäddi ki dha English. Ba thiëk mi Masai. Mer mi gøn. Paka løg bong Masai. Bong Christmas. Amen. Ma ki dha English, yöö lwøri yöö akwanyi. Ba Christ celebration. O gïn-a acäth yø ka köbba nying bra ri ba kyen. Da ji ma løgi a X mas. Ba kin-a gøgen ki cancel. Paka Christ celebration kedi. A gøgga just celebration. Bene gïn-a wøng-a menani. Kì a menani, a cïb. A ji møg ba dwa kwøj Jwøk. Ji møg ba dwa yïëdi, ba dwa Masai. O ngäny wa cang-a kì wïj løg nam omel. Kì pödhe. An a ji cam-a. Gïn-a menani, Xmas. Meni ba cancel Christ. Ogöggi ba mass celebration. Adøga ji mala jamm-a ngiew, jamm-a thik. E yij a tyel ri gen kipe Christ. Kristo akal ge wøg kere gøn. Agøga jammi me dhwäng, jø ma kwøb dhwäng, kwøb thik. Di yï ngan-a yïëy, yï dwa døg kinni ngø ngi dhi jammì ni thyew. Jammì nyi gøgg ngan-a raj. Yï ngan-a yïëy, yï ba cïb kì menani. Møg-a nyi, men-a yï kodi X, then. Ba gwed. Men-a ba gwed ni. Yöö, a ba nene døj. Yuni yudi nene. Bia men-a ba gwed ki yöö men-a ba kew. Menani, pe de yöö men-a cedha. Wa ji møg-a yïëy kì beri cängani. Kipe ba cäng men-a ba gwed ni. Kì nyi gwed ni ka MAS kith. Meni gögga Christmas kì cancel. Meni ba cancel ba kew. Ni mi jam pwöny. Kì nyi göggi gen. Aløg a pan wänyi mi rang. Ka gwøg men ba yïëy. Ka gwøg men ba gï piny ma bäj, a gï piny ma bäj gø bong per gø kedi. O wa ji møg-a yïëy. Gwenani ku yïëy wa. Menani, pe de en, kì beri, wa ji møg-a yïëy. Kipe keløg yï rum a yi menani, bene yudi kì ji me gïï ka bene cäng menani. Ge ka yï akør, ge rum a yi jammì møg-a ni ngiew, jammì ni muuj, jammì, ge rum a yi jammì kömi läb kipe Christ akal ge wøg. De dwa bede ba. Ba Christmas, ba Christ celebration. Pe de, men-a cï wøng yi møgani. Wu ji møg-a rang ki dhen English. Ba cäng mi wë, o bene men-a cï wøng, e menani, ba Christ celebration. O cäng ni wa dwa rum, kere wa kipe wäd men-a muuj, dhanhø men-a muuj, car men-a bï kömi piny, bene møgani ber gen rum yïe. De keløg yi yadh kenge Jwøk møgun, ci bong ki yöö menani. Ba yïëth ma gøgg ngan-a raj døng keny-a be ken kwøj yi Jwøk ba dwaddi yï gen. Akal gøn Kristo wøg. Ayøl cäng mi gøn. Kipe keløg a Yëso tøg, bong Christmas. Bong Christmas. Pe de kwøb gudh møg-a ngiew. Pe de kwøb jammì møg-a peth. Pe de kwøb jammì møg-a muuj. Da par gyëdh men-a muuj yi Jwøk kì beri, mad men-a bï kömi piny, car men-a bï kömi piny, kì beri da ben, kì wa yï da ki ywöm, wa yï da ki mer mi Jwøk, kipe dhwäng mi gø men-a pan-a mal. Wa mer kì beri kì kömi piny kenyi. O keny-a köbba kì wi møg-a ge tïj gen kì beri kì piny kenyi mi ka tïj kì beri kì pan-a mal. Mene wøng kì dhwäng mi gøn, mar mi gøn, mer mi gøn, mad mi gøn. Dwa en dwa jia kì beri kì kömi läb kenyi. De bed a, idhi ba ken. Nyingi onen. O pyëwe arumi gø ngïj kina ngø gø kì kömi läb kenyi. Kipe yï gø ruj ngan-a raj. Tyeli ko gar ngan-a raj. O mer men dwa Jwøk kì beri, Jwøk ba belin, Jwøk ba yudin. Dene mi ka köbbi rädh Dhebi kì dha wör, gwed pyär yøw wïda abïryew. Kene kang-a nenen, døj Jwøk. Olidhi yï gøn. Oyodi yï gøn, olidhi yï gøn. Yïn ce wi ngan-a yïëy. Yï cäng, ör yïn piny men-a ka para en. Para ngø gwøg Jwøk kì beri. Wiy yïëy thyew. Kene mer ba mi yï ngan-a yïëy. O pyëw Jwøk med ki yïn kì kömi läb kenyi. O keløg yïn en yï läw, dwøg. Kipe en yïn yï cwøl yï gøn. Kì dwøg kör-a yø nyara. Ba jammì døj, ba rummi døj. Anud kì beri kì pan-a mal. Wïyi ócwöd. De ba yïn dwa bëën yi wïyi. Amen. Yï dwöög kör gøn. Amen. Dit ki pe piny ka wu nywäw ki en. Amen. Mar gøn. Mer mi gøn, ki med pyëw men-a kal yi gøn. Yï obëëd yi pang, yi møgani. Pac cang-a ji mø nyi ke ør ji bøl ji children. Ba kej mer, ba kej. Amen. Bëëd bøli ba cil. Cäng ni ba cäng mer. Ba cäng mer. Cäng med pyëw. Amen. Cäng dhwäng. Cäng døj. Amen. Døj mi wë. Amen. Mer. Nyudhen. Kì cäng ni. Amen. Keløg yï lïng kì kwøb yeb wang, kì geth yïth. O yïn yï ba ókwër. Yï dwaddi pedi yïn. Kinni ji dwaddi pwönyi yïn. Ji dwaddi pwönyi kì beri cyäng menani kì yöö dyër. Kipe yïn men-a ör piny menani kì cyängani. Yï gwøg men-a gwøg en. Ba kinni ji møg-a ba maak. Ngi ce a gønyen. Amen. O ji e di cyäng kin, me ngeny ge ba maak. Keløg ge ying yeth kyel møg-a cwøl wa, kyel mø ning lith. Keløg ge ying-a käj-a cïb gen. Ge ying-a käj ni käj-a de gen, ge mïdh-a UN. Ba kinni yïëdi men-a nywøl, men-a ör piny, ka bëën yi pyëw dhanhø, pyëw men-a yï ko bëën en, dhanhø menani ba wïy en, o ying cing yi UN. Obëëd ba dhanhø me ying yi jo orang. Dyër menani dwaddi nyudhi ji møg-a kwayi yïn, keløg yï ying-a mukhayam. Jwøng-a cwøl yïn, nuddi yïëy, kinni yï kwayi ji, e ge ying-a yij mukhayam. Yï kyel men-a mïdhi gen, e ge mïdh-a tyëng peth. Wang yeb yi Jwøk. Amen. Amen. Men-a med pyëw møg-a bï mal be bëëd ba pwönyi ba nga nuddi cyäng. Kinni ko ba ken Merry Christmas. Meni ba dhuni nget ni kak døng. Meni ci wøng-a Merry, meni pa Mary me Yesu. Merry, meni ni wøng-a mer a med pyëw. Aywa. Ba mer a med pyëw. Mi cug ki bër dhwäng mi Yesu, mi Kristo, mi Masai. Menani, yij møg-a yïëy, bëëd yöö men dwaddi en. Ba Christ menani. Ayøl Kristo, ayøl Masai, ayøl yïëdi. Ba cyäng dhwäng mi gøn. Ayøl mass ni mi tyëng ba tyëng ka sa gini ka, men-a ba mass. Ba cyäng ni cuggi ji. O cyäng ma meny gen. Amen, men ni meny ji gen. Ba ken ji jwøk, ji cug. Di men-a gwøg yi jo kwäy, keny-a bëën wëy wöd, e ge bï yi jo kwäy. Wëy wöd a muj ki wöd wun-a met. Wöd ni wöd. O ba wëy wöd mø wör, ge ceg wör, bene dhwäng mene nen. Bene celebration mene ni. A gwøg gen ki pa, a be ba med pyëw ka pan-a mal. Kinni car a bï kömi läb. O ji møg-a mar yi jwøk, o ge dwöög gen, kör gøn. Amen. Ba med pyëw ki tyëng-a mal, o ba med pyëw ki bër tyëng ki jo wöd, jo kwäy, o ba med pyëw thyew ki bër jo wäth ki pel, keny-a bëën gen. O keny-a cug gen, e keny-a kyel. E bud Mary ki Yosep. Ki dhanhø, ki dyëg. Aden, cug men ni bënn køn, a bënn nywäg men ni. O bënn gïn a dwøng. Merry Christmas. Amen. Mer pyëw, a mer mi cug, mi nywäg, mi Masayi, mi Krïstø. Ba mere pyëw. Ba mere pyëw. Ba mere pyëw. De keløg yi keny jwøk mi wun, ki dhun ki yöö a nyi gwedi. A kwøb wa nan a kal a wäg. Mene thyew de du kal a wäg ki pa mene wiy a ngan räj o jyäg. Wa nan men de bere ba mere pyëw. Mi cug kej kyel. Ki bere par a ryene piny. Ca gwøg, kene men a ru ngø di cyäng. Ogøn nyan men ngø, a dwa nyuth. A ngø a nut. Wa rum a jam a ba en kegen kedi. De wa dwa nywäg. Ki ber paro yene piny. Pa jam-a jwøk. O dang wa mi. Dang wa mi gøn. Dang wa mi gøn ki mal. Amen. Dang wa mi jwøk ki mal. Døj wa, okay, yedh wör, wör wani, ma mere pyëw ma dwøng ba kidie. Wör ni lwøp. Keny-a dha wör mene ni. Jam-a gø kì wör ni. O jam ni thyew dwa ji college bedi ki bera nen. Ken wiy ocot, ni ngan o yie. O keløg yum yi, cwøli ki yum yie. Cwøli ji pyëwi. Cwøli ji pyëwi. O yï dit ki nywäg ki en. O nyi timi ri ceth ka ki dhi bøl jwøk. Ni mi kede be ki ka bøl räth. A yï ke bøl jang pödh. Ki pene ba ran. Wene ba jang jäg. Jang jäg. Wene ba wïy. Gït athær. Gït athær. Amen. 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 Tyëng-a nu yie. Bï wun. Bï wun nu cwøl wäd jwøk. Tyëng-a nu yie, bï wun nu cwøl yiedi. Ba ba en a ba randh jyäg kì kömi piny. Wuö wïy wøn, yï ba pwøj ki pa dicyäng, yï ba pwøj ki pa døjø mi, yï ba pwøj ki pa mäd mi, men-a nyudhi wøn wuö, keny-a wø wøn kyel kömi läb. Yï ba pwøj yïn a yïëdi mi wøn, keny-a yïëy yïn, ki møg-a wïy, keny-a yï bï kömi läb, o ri muuj yïn a gëëdhi ki bër wøn, o ki dyër yï bï yïn a med. Ki pa wøny dhin, keny-a bëën wøn thyew kömi läb keny ni, wøny bï wø ba med. Di kì wø tugø bëëd kì kömi läb keny ni. Kì ri tegø mi, kì ri dyër mi, kì ri mäd mi. Ri wøn ba wïy wøn, kì wø ruj yi ngan räj. Wïy mäd men-a nyudh yïn, yïn a wïy wøn a yïëy. Yïëy men-a yïëy yïn, yïn a yïëdi mi wøn Yëso Krïstø. Wïy pelø wïj men-a ba yïn, yïn a mïdhi mi wøn wëy kwër. Wïy møgani thyew, gamm-a wädhi wøn, wïy ge yïëy wøn, wøn a ji møg-a yïëy. Yïëy møg-a kwøb yïn, keny-a yï bï kömi läb. E yï ba gëëdhi ki bër wøn. Ki pa wø døgi rep kedi, ki wïy wøn a yïëy. O døøj, ki mer, men-a bëëd a nut, ki bër dhanhø, ki bak Eden. O døøg wøn, ki yod, o bël wøn, ki run møg-a di wøn kì kömi läb keny ni. O pedh-a møgani keti, e mer men-a eng kam wïy ki wäd ki wëy kwër ki dhanhø, ki bak Eden. De mer thyew men-a eng kam dhanhø, ki läy bënn møg-a cwäj yïn. Kì yän, ki näm, ki jammì møg-a bëëd ge nut ge bënn, a gwøg yïn, ki bër dhanhø, ki bër døj dhanhø, kì kömi läb. Anen, a ri gen a løg gen a orang, ki pa keny-a bëën wäg, kì ji tïbi. Kinni bëëd menani, na mej gø ókäl, e bong bay me böggi dhanhø. Dhanhø cädh kì ji wøg, e ba böggi, e läy me par kömi gøn. Dhanhø bëëd ki dhanhø meg, e bong liny me nut. E bong mut, e bong adut me nut. Ki pa møgani bënn, ge bï, e bang ka däng wøn. Kì wïy, ki wäd, ki wëy kwër. De wuö Yëso, muuj-a muuj ri. Ba ki wø døøg wøn, e bëëd menani. Men-a dwaddi wun, wun a wïy ki wäd ki wëy kwër, ki bër dhanhø keny-a cwäji. O bëëd thyew yod a jia kì kömi jammì bënn. Bong ram-a dël ma bëëd a nut. Bong kïïm, bong ywøg, bong pït. Da mer a bëëd a nut. Mer ki ri jammì møg-a gøggi thyew. Mer ki yum. Wø ji møg-a yïëy. Ki ji thyew møg-a nuti cwøl yi. Kinni ge bï gen tungi di yïn. O jur gen. Kì bene yïn ba yiedi, o bene yïn ba randh jyäg. Kì keny-a óbëën wøn tungi di yïn, mer mi óbëën cøgøn. Kinni mer men thyew óbï be jyäg, kì ji bëëd wøn. Wø ko bëëd kì wär, ma bong wär ma bëëd nut keny-a cwäj dhanhø. Wø ko bëëd kì ji pyër, ma bong pyër ma bëëd nut keny-a cwäj dhanhø. Athudhi ki pel wïj, ki lejji wïj. Men ba men kääl pan-a mal. Bong ram-a dël, bong jaat, ki pa bong møgani ma bëëd nut, ki bër dhanhø, keny-a kwøng yi cwäj. O mäd mi, men-a nyudh yïn. Mäd men-a yij bong adut. Men-a yij bong wëny. Men-a yij bong pyër. O mäd men-a thyew, o jyäg. Kì ji pyëdhi wøn, kì ji bëëd wøn, ka yïëy wøn, kì yïëdi mi wøn. Dhanhø, kì wäd, men-a bï kömi piny. Ni mi ka kwøbbi, o köbbi ka Adam ki dhäköw. E yï köbb-a ngan räj, yï cöw-a ngan räj. Kinni wïj gøn, o gøj a nyar dhanhø. Ki dyër, yïn a yiedi mi wøn Yëso keny-a bëën yi kömi läb. Wø pwönyi yïn, wø nyudhi yïn, ki yöö men-a dwaddi yïn ki wø bëëd wø kì kömi läb keny ni. O keny-a tyam ngan räj. Ka yï ka pödhi muuth. Ka ji a ke ko pödhi muuth, yi kwïj wøw, ka ge dwöggi wäg ki yïn kyel. O keny-a ke dhï mal thyew, yï kööb gen teg, o wëggi yïn, kì mal ki piny. O wø ji møg-a yïëy, kì lunyi wø ke thyew, ka wud mi kal yi wøn. Wud mi yiel ji. Ni mi ka köbbi kì ngan ólïng ka yïëy. Wu jwäg. O møg-a pwönyi yïn, møg-a nyudhi yïn, a yøl møg tyel mal. Keny-a kwøng dhanhø ki cwäj. Kinni ba yöö men-a ni, o bëën wøn thyew wø ji møg-a yïëy. Yï bï ka bër dhanhø bënn. Kì kömi läb keny ki per gø teg. Pï wïy, e ngan-a cwäj. O wøn thyew ka wør wø kömi läb. Da bøli käj, ma wëggi wøn kì kömi läb kenyni. O kiri bøli käj møgani, wø dwa ceth kì yöö men-a bø bødh. O jamm-a bër gøn. Gwøng-a bër gøn a wør wø kömi läb. Kinni o lunyi wø gwøg thyew. O wöni wäth yi ji. Møg-a nöög ko jin. Pa gø ko ruj a ngan räj. Wiy di cäng tin. Ngan-a bï, e yï kuj en, wiy cwöl en, e ji bëëd gøn. Wiy ngan-a bï, e ying ji orang, mer ki yum, ba cuggi gam wïj gøn. Wërri gø wëggi yïn, o mer mi ki yum mi cwöl en ji bëëd gøn. Wu ceth kì ji mer menani, ki yum menani. Ngan-a bï wiy tøw dicyäng, e mäd kuj yi gøn. Ri gøn en e kì ba bëng, kì yöö bong per gøn. Wiy, o yod en, kinni o mar yi, ki mäd me teg car. O per gøn teg yi. Wiy o dhwödh, e mäd menani, o mi gø bi yïëy. Ngan-a bï, e car kuj yi gøn. Ma nenni orang, nying gøn pang, rum gøn pang, yi orang, ki muuth. Wiy car mi, bï be meny kì ji pyëw gøn, kì ji bëëd gøn. Wang gø yïëy bin, o lidh gøn døj mi. O døj mi ni thyew, o bëëd en a göög kì ji bëëd gøn. Wuö. Møg-a per ki teg ki ber di cyäng. Ba be ngan-a kwïj yïn, wiy yod en, wiy cwöl en yij ber gøn. Wiy bï ba yïëri mi gøn. Yï ba räädh gøn. Yï ba jang gøn. Wiy jammì pek, bï ge yïnyi yïn. Wu dhudh mal, e yod. E yï gø da teg, ki mer men-a kääl pan mal. Wiy døj ki dhwang ki me rømi, yïn a wiy, yïn a wäd, yïn a wëy kwër. Wiy jyäg, wiy ar piny, ki ri nywøli, ki nying Yëso Krïstø, en a yïëri mi wøn. Amen. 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 Pa jø mø Jwøk. Dhwang ba mi gøn. Mer mi parø ri yïn piny. Otyëng ke, ge yum riw na kwø youth ke tung de wun. Wiy mer men ni ar piny. Ka wiy yog gø piny thyew. Kì yij bör mi, kì yij wär mi. Amen. Wajji mø ke be rij. Ke wari ja thyew kì yij mer pyëw. Kì. Kì mer. Mer menani. Mer menani. Amen. Ba ge nyum nyer car. Amen. Wiy døj mi Jwøk, wiy kwöm ka wiy jyäg. Rwöm madhun, wuö yït kì wiy ta wiye, kì cyäng Jwøk. Kì cyäng Jwøk. Ayøl cøl cyäng Jwøk kì yij run men. Kì yij run menani. Amen. Døj. Døj. Rwöm madhun. Madhun.